Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тусхаҗанавидн. Студьт көдлҗәхнь Арҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Әрәсән банкин өмн үзгин заллтын Хальмг Таңһчар үүлддг әңгин һардач Аслан Медалиевла харһв. Харһлтын йовудт келн улсин банкин болн региона күцәгч йосна көдлмшин һол төрмүдәр күүндвр давв. Аслан Хачимович Медалиев таңһчд бәәрн күүнә карт эдлврт орулһна тускар келв. Эн «Мир» платежн системин карт немр зөв авхд, тер дунд көлг олзлсн кемд льгот олзлхд кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Хальмг Таңһчин бәәрн әмтн цутхлң банкин төсвд шунмһаһар орлцна. Давсн җиләс авн ведомствсин дунд бүрдәгдсн комисс таңһчин олн әмтнә финансов медрл өөдлүлһнә керг-үүлдврмүд давулҗана. Социальн таал күргдг учрежденьсин көдләчнр сурһуль дасч, бәәрн әмтнлә медрләрн хувалцҗана. Мана «Единая Россия» парть сүл цөөкн җилмүдин эргцд финансин халхар иргнмүдин әәмшг уга бәәдлин туст ик оньг тусхаҗасмн. Эн региона болн бүкл орн-нутгин экономикин делгрлтин һол халхнь болҗана. Региона хол болн цөөкн улс бәәх һазр болһнд энүг күрх кергтә. Энүнә туск хүврлтс зәрлгт орулх даалһвр Хальмгин правительствд өгв гиҗ Бату Хасиков немв. Хальмгин Толһач түүмрәс саглх болн ямаран нег аюлта бәәдл сөрҗ, тогтсн әәмшгиг уга кех таңһчин комиссин сүүр давулв. Орлцачнр кесг төрмүдәр күүндвр давулв. Һол төр болҗ социальн халхар өөдән чинртә учрежденьсин түүмрәс саг бәәдл болн амрлһна болн цогцан батрулһна объектмүдт бәәх бичкдүдт әәмшг уга бәәдл тогталһн болв. Ямаран чигн әәмшгтә бәәдләс саг бәәх кергтә. «Единая Россия» партин Хальмг региона әңгин сегләтр болҗ, бидн цуг иргнмүдт әәмшг уга бәәдл тогтах зөвтәвидн гиҗ Бату Хасиков темдглв. Сүүрин нег хәләсн сурвр гиҗ царцахан туск төр болв. Таңһч федеральн болн хаҗуд бәәх регионмудла эн төрәр хамцу көдлмш давулҗана. Эн туст кеҗәх көдлмшиг системәр тогтах дуудвр кев. Болв ик даавр ферммүдт бәәнә. Эдн эврә участкстан царцаха сөрлһнә көдлмш давулх зөвтә. Бидн болхла эврә таласн селвгәр болн талдан чигн халхар дөң күргхдән белн гиҗ Бату Хасиков немв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд кесг әмтн орлцсн велопробег болв. Эн амрлһна өдрмүдт 100 шаху балһсна улс хотл балһсна уульнцд һарч, 10 дууна һазрар йовв. Велопробегин орлцачнр соньн зура бүрдәҗ, цуг саг арһс күцәв. Велосипедистнрт эклх үүлдврин өмн Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн хотл балһсна администрацин һардач Шафран Тепшинов йөрәлин үгән нерәдв. Таңһчин Толһач болн сити-менеджер велосипедистнриг толһалв. Эн керг-үүлдврин орлцачнр цутхлң талвңгас экләд, «Буйслһн болн босхлт» көшә күрч, цутхлң хурлын өөгәр давҗ, Диилврин талвңгур ирв. Давсн амрлһна өдрмүдт олн спортын керг-үүлдврмүд давв. Таңһчин эмчин көдләчнрин дөрвдгч спартакиадт орлцхар «Восточный» стадионд 700 һар әмтн хурв. Командс долан янзар дөрлдв: гиигн атлетик, шатр, волейбол, дартс, мини-футбол, ширән теннис болн арһмҗ татлһн. Командс дунд түрүн орм Жемчуевин нертә таңһчин больницин көдләчнр авв. Хойрдгч ормиг дөрвн командс: «Триомед», «Сулда», зарһин эмчин шинҗллтин бюро болн онкодиспансер хував. Һурвдгч орм Хар Һазра района больницин көдләчнр эзлв. Дииләчнрт болн мөрә авсн орлцачнрт дипломс, ханлтын бичгүд болн күндтә белгүд бәрүлгдв. Хальмг Таңһчин зарһин приставмуд, арбитражн зарһин көдләчнр болн таңһчин зарһин департаментин заллтын көдләчнр футбол нааҗ, блокадт бәәсн Ленинградын бат спортсменмүдин санл тевчв. 80 җил хооран, 1942-ч җилин хөн сарин 31-лә хайсн бомбар малтгдсн «Динамо» стадионд нәәҗнрин футболын матч «Динамо» болн Сталинә нертә Ленинградын төмрә заводын командс дунд давсмн. Эн матч блокадт бәәх Ленинградын наадн дунд алдр болҗ үлдсмн. Эн керг-үүлдвр тодлҗ Әрәсән цуг балһсдар футбольн марһас давв. Энүнә бүрдәһәчнь зарһин приставмудын федеральн церглт болв. Региона заллтын һардач Роман Мухортовин келсәр, ведомствин көдләчнр дәкәд нег Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагт чаңһ чиирг бат йовдл үзүлҗ йовсн спортсменмүдин тускар олнд медүлв. Эн өдрмүдт «Ойрат-Аренад» спортын зарһчнрин болн тренермүдин цуг Әрәсән семинар давҗана. Керг-үүлдврт цуг Әрәсән регионмудас 50 һар спортын арбитрмуд орлцҗана. Семинариг нарт делкән болн олимпийск зарһчнр Алексей Базулин болн Станислав Машков давулҗана. Семинарин зура теорий болн дамшлтын әңгәс тогтна. Эн сурһулин йовудт 16-ч грек-римск бөкәр Ик Буурла күндтә иргн, Хальмг Таңһчин эдл-ахуна күндтә көдләч Николай Багаевин санлд нерәдгдсн таңһчин марһан давхмн. Дөрлдәнә йовудт семинарин орлцачнр квалификацин зачет өгч, марһана йовудт авсн медрлән болн дамшлтан үзүлхмн. Зачет өгсн зарһчнр болн тренермүд цуг Әрәсән семинарт орлцсн сертификат авхмн. Эн җил шар шаҗнд шүтдг улсин әрүн Үрс сар хөн сарин 31-лә эклҗ, мөчн сарин 29-лә төгсхмн. Үрс сар 100 миңһн дәкҗ хурасн буйн өскдг сар гиҗ тоолгдна. Эн цагла оюни дамшлт болн ямаран чигн буйнч керг 100 миңһн дәкҗ өсч, заяни хөвд үлднә. Сүзгч әмтн эн өдр мах, заһс, өндгн идхш, әрк уухш, келн улсин авъяс хадһлҗ, мацг бәрцнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.